Bola muri haleluya. Tumushe kwa muri haleluya. Nikhala mushituma ya magari. Mushibala ndi mucheni. Basi ni mukali yumwa mitaka sa kwa muri haleluya. Mushibala khubele abandu abacheni, ata omwana mukoko uli siyakhanyala okhwifwira tawe. Khandi nawe wesi ubele omucheni, nolenjera musitaili tsingubo tsiofwaranga notsia khwaka mukunda, tsitsiri tsiofwarire ta, ufwarire eshicheni, bulano shikola nyanya notsisa podi kama khwakha tole, yani ubele omucheni. Bola muri haleluya. Ata omundu muno si winosiye. Omundu muno si ulokanga, shila winosiye tsa okwile omucheni. Basi, ekituma ky'Omwami sunga muri haleluya. Ekituma ky'Omwami bola muri haleluya. Jereranga, jereranga. Ekituma ky'Omwami tangaza muri haleluya. Haleluya. Obafunanga ingosi. Elimenya, haleluya. Nono mushibala muno upendeza Nyasaye. Kama ni omwana mukoko unampendeza Nyasaye. Abandu barula sehemu mbalimbali betsire ano, okhuno khumwikhula. Nabandi babele bafwirire shakahona. Ata abana basoma latsia masika, lakini unakhwitsira masika. Ekitabu ky'Omwami, bola muri haleluya. Nenyanga nisoma eshitabu sha Ezekieli. Khwenyanga shikhubolere amakhuwa komundu omulayi nende omundu omumayanu. Ata niwayira omukhasi omubi lelo olamanya bulano. Niwayira omusatsa omulayi olamanya bulano. Nobana abana babo nibali bamanu olabamanya, sawa. Bola muri haleluya. Haleluya. Ezekieli 33:11. Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Yehova Nyasaye alabolanga mushitabo shia Ezekieli, omwana wa Buzi, nasunga mukeni kali bari, Omwami Nyasaye sala yanzanga nende likhutsa lia omundu mutamanu tawe, lakini omundu mutamanu atukha akalukhane khuna khutsimbitsi tsia obutamanu. Nyasaye sala yanzanga nende likhutsa lia omundu mutamanu ta. Elikhutsa lia omundu mutamanu ni mundu shina? Elikhutsa lia omundu mulunjishi ni mundu shina? Bola muri haleluya. Abandu bano bosi bapanga bali balunjishi, khandi mwangu mwabona abandu. Ati bafwala tsikanzo, ati bafwala bali. Khwenya khumanya oli mulunjishi ni ulera. Nomutamanu iwe. Tangaza khora haleluya. Basi chituma cha Omwami Yesu, sasa haleluya. Soma. Bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya. Akalukhane okhurula khutsinjira tsia vutamanu, akhole amakhuwa ka vulunjishi. Bola muri haleluya. Siaka jobwirwatsi, khandi jobuprofeti, khwikhuminyanga jobulindi, nomwoyo kukwo nikwakhutsa, wirwatsi wakwo ikanile we, nochili ndi nobwiyangu, nochili khukwa tsimbiti, nokona muchilindwa. Bola muri haleluya. Soma. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya. Kalukhane, kalukhane, enywe abashere, muno khutsinyusi yitso mumayanu. Mukhole amakhuwa ka vulunjishi. Bola muri haleluya. Abashere bafware futambaya fulayi funo, fwabandishi kho, bandishi. Fulala fulayi, khandi fulala fwa mang'ondo amalayi, fwa baboye basila pwana, fulala fulia, fulala fulia. Bola muri haleluya. Mushere jo khubatata mwibukana mulayi. Lakini shebukana yo, awona khusikamira na pastor. Lakini mushauri huo wako ni demon namba 1. Bola muri haleluya. Yaani, vukana viva vilayi, vilayi shebukana. Ni ya kwanza alwanyi na ni demon. Ate yanduranga to musatsa makumba, ne omwene alitegeza zinyama zinde. So Pastor Boaz, Christian Outreach, khurula mushibala shie Chombe. Bola haleluya. Sasa abandu bano bali ghairini, ghairini, enyi wana wa Israeli. Mbona mwataka Pastor Boaz Kisutia, arulanga mu Burundu sub-location, iri mu West Kabras Ward. Ata maboye balala bachendesa nabo, babole bene baberesa, basanyuka. Bola muri haleluya. Bwana asifiwe sana. Mama uno yakhala ine, mama uli omwe akhola juli zibuna. Wapaza zimbakha za maendeleo. Lakini khubetsa no mushere, wayambana ta, no mu Kanani, no wa PH, nomwene wa Outreach. Wayambana ta nende mundu undi khandi mukanisa ta. Bachendanga ta ne babaranga emwale khunyala yo bakhekho. Nolechera omwana mukoko uno atsitsanga, noho omusatsa wa mayina, nasinjire ifwe yokhupanga mpaka baba balitemo. Bola muri haleluya. Basi, kiti mujumwa sasa, bola muri haleluya. Ibera kika busula. Saba khu Yesu busame. Omwoyo kukwo ni kwa Kaini. Nikamile mejo wikati. Wirwatsi wako wikanire nochili ndi nobwiyangu, nochili khukwa tsimiti, nokhukona muchilindwa, nousha Jessica Wamboro khusinzira busuma neingokho. Anyala walia? Ata omusaatsa akhulomba, "I really love you." Anyala wetsa kweli? Ata abana babo balire bakwase ati Njirimani akhola ari, alabukha kweli? Balakhuboolera bari, "Wikanira noshiri mulamu." Orunana wabona obolanga oruletse mwikulu, onotsia wasabene nende omundu. Bibilia ikhuboolera bari, "Do not boast about tomorrow because you don't know what the day shall bring forth." Amen. Haleluya. Lola shibabi she likhutsa. Shilakulilanga babeyanga, nobudinyu khulola Omwami, nalabulile bulikanila. Abandu babolanga bari sonyala wekendele tawe. Bashere omwikhala alia. Nolola tsa inyanyanza. Mwamanya inyanyanza? Yakhamola yakhabula khwindumbu. Irenje erera. Shakawola, obola oli khali buli ope. Haleluya. Obola shakawola. Isaya. Isaya 35:8. Yeye anasema, "Ndiko kutakuwa na njia kuu." Khulabao injira ingali sana. Nayo itaitwa njia ya utakatifu. Balalanga bari injira ya batakatifu bonyene. Wasio safi hawatapita juu yake. Ata ote mwibukana emyaka 20 nokhachenda nga mulesho otsiakha khunjira eyo tawe. Itakuwa ya wale watembeao katika njia ile. Abandu bachendanga khunjira ino, njia chaka bikulu. Khola lojosi. Haleluya. Yeye asafirie juu yake, ajapokuwa mjinga. Omundu uchendanga khwingira enela khaba wayola 4, wayola 2. Sabe ne lusungu ta. Ewe ne lusungu lume. Ewe ne lungereza lume. Ewe ne luswahili lume. Ewe ne kujifuna luyuwaza lwa mufuko lume. Wabula haleluya. Nakhome likhonza. Niwamenya kuti Yesu useme. Mtakatifu Nyasaye. Mwami wanje niye omwana. Oyo bulatsa khwingira ene bamalaika bakatola musiri wa mutuli khale yino. Haleluya. Oyo bula haleluya. Abashere mwimananga basakhulu, etsifwa tsingali mubese abana, obwami bwa Nyasaye bubula khweweta. Lero abasakhulu nabo babukula shakaole barerera munzu. Khubola batoto inzala idala irerere khuhota basatsa. Epicha yili namanu, namanu sa. Omusatsa atsia moteli arundula mandazi kata. Abukula obusuma bwa inyeni, aura amasukuma. Asaba amabere kanyirisi eshilifu, etsinyitala kana 200. Akacha munzu alikho vumilia Yesu ni Bwana alikola. Abasatsa balolanga amadowa. Abasatsa basatsa, lakini abasatsa bano nibakhola mundu nabasatsa bandi. Neshindu epicha ya Ruto, yamwenyeza na Ruto mwenyeza na kwenda kushirita. Wala amata kumwenyeza wewe, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mushere wakwa mubarali, otakori, obeyi wa bete. Nabayi wa bete, osinda ingokho, andi obatuje. Yola bundu mwani. Embeho mushere ata obusuma busikale mbona nitokwa obusuma emayika eyo. Bano kutata abana bali shokulela, ndio obusuma mushere wacho nafwa. Wakhachenda okhosha ekanisa. Ora basanji we basanji, nakhalia ni kweli ingeyo. Ese natibile mwenye khumusalira. Lakini ingeyo, lano mushere wanje ni atitiye sana. Eshikhuli, shikholakho shiene. Basi, bayinzi bamanye chila machesa kosi muchikanga mwira mukanisa bamanya bari uno no mwirwatsi. Bana miru mushere nibo mbo basinjira mumasika tosheshekho. Mushere utakana nendi wakala, asheshanga abana na abachukusi. Asheshanga baba mira ne basi, basi, basi. Basi ni mukana ni mwambie sasa mwana. Tumecho mambo bwana, bwana. Ekitabo ky'omwana wano balabya. Emwana yeneyo mwirwatsi abe natomalanga omukechi. Yaani, kanisa yene sembula tembe tambi njirira kanisa. Omwirwatsi saliteka kanisa shokhuli shosi ta. Shakawola yolanga mwikanisa. Omwirwatsi wakherwatsa paka wakhasara basanji. Natsile khumwana, eshindu yakanile shino mwikhonye khutinga. Alisira wayindika khwakhwo kosa mukachuko. Narerekho khwisokoli chini. Wewe pikipiki na borokho. Yera, wirira mwirwatsi. Khaba abasanji bata babere luli. Abasanji bata balete mu bwami. Amakanisa ka, ekanisa yafunga mpaka echikoni. Balete mu bwami. Ate nibakakholanga ero, balete mu bwami. Abene banene Shakahola, soya balala. Haleluya. Uyanza obulamu bwa mwoyo, nakhulola amatiku malayi, akaye mubiri kukwe, okhukhola butamanu, mube mwoyo mulala bucheli, abetsimbabasi muyanzane, khuli bamwabo bali netsimbabasi, bali nende mwoyo mwikeyitswa, tangasa buli jambo. Male banjirwa. Male, male. Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14. 6. 6. Yesu naboola abandu bali mumasika nari, "Mimi ndimi njia, nise, nise injira ne khandi nise welikali. Na uzima. Nende obulamu bwomumeri. Na mtu hawezi kuja kwa Baba." Omundu sanyala khwitsa ewanje nalalondakho, khutsya wa Papa nakhalonda khwesi ta. Babulala bi. Onyala wacha Ujerumani paka obe nokhaba Johnson nende Angati. Khowula khuwina. Mwami yetsa omwe. Bwana asifiwe sana. Abelwatsi bololanga mubabirirekho kho muche wa Yesu ali. Nabelwatsi balala buchunje. Mulala nakhubasabasya amakhuba, nakhubolera amakhuba kabula mwelekeo. Nakhubola ndi khurumule transport witse Nairobi. Ndenyanga mbele ne semina ingali yosi khuba omusanji kupu tawe. Mubolele khuleba pastor wanje Arati. Pastor wanje wa PAG Arati. Nende kisasa bula. Wapesa bwana, haleluya. Lakini abashere ba, haleluya. Abandu bano sibalondanga khumundu khalacha khu Yesu tawe. Batira tabere Shakahola. Hayiragiti. Bula haleluya. Arati abulayo. Sambula abulayo. Ekila yabulayo. Abana bano khutsye wene yokholela wene murombo. Tsitabu tsiyandira. Ata mwiwatso wanje siyandusia nyuma bukhumi tawe. Omusatsa nyala khuba bali, "Sasa Yesu niwe olafwene yakhala osulukhale, ne owonje inzala emiesi yeyinjanga." Chitala khukhwabo yomukoyo mung'ata abana wanga yino, Yesu wanje wene. Bola muri haleluya. Bola na Yesu kweli. Bola na Yesu kweli. Eli bukali wa haleluya. Amabukana kabera mu Jerusalem muno. Ndakhabukana mu Jerusalem ne mika. Amabukana ka PAG abaushi babere muno. Fred Kwega ibera muno, PAG ibera muno. Sinai ibera muno, Divine ibera muno. Elsia ibera muno, makanisa kabolanga obwa bumi kuno. Mwali bandu khubukula, bukula mwayira mu kanisa. Mwali bukula ngati ya mutesa bana mwayira Nairobi. Abakhasi n'abasatsa bafwire weneyo. Abana bosi bafwire weneyo. Bakhola miambi yano pene bashiyabulanga. Basikala khuyabulila mundu weche boso. Basinjishe. Nyasaye amulindekho. Asante khu Nyasaye, Mwali omulindi omulayi, omutakatifu, omumitsi, munyarure, likhuba eri Papa Nyasaye, lekha limere muliloba elilayi, linyale okhwama amatunda.